जय सेवा समदिरकु, बाई दादलिरकुन, जंगुकुन जय सेवा। नन्ना नेंडु दीक्षा एच्चि मंतनु। ते दीक्षातगा मरटु प्रार्थना कीवल ते कई लोगुरु इंतेर की जंगु बायना दीक्षा वाटांतेर। बतलितेके रोता पेंदुनु सुटकीसी जंगु बायना सेवा कीसेर मंतेर इत पिना ते उरा मंदे वासेर मंजर मंदर, बत्ती इदु प्रार्थना बुक्कु आंदु सूडटु। इदेनगा बतां बतां मंतंग की नन्ना नेंडु वाचकीसी वेहांतोन अनि तेना बुक्कनानी दीक्षा पीवड़ा, वर्त पीवड़ा, सूडसी मिरटु विचार कीसीकुनु आचारते ताककेट इंजरे नावा मंदे मंता। अदेन लासी नन्ना नेंडु ईनु वेहवल आसर मंता। सूडट जंगो लिंगो गण संस्थान, ग्रामम जमगाम अगटल इदु प्रस्तुत आसर मंता। मोदलु मोदडले वेहचर वाका नन्ना, सूडटु गोंडी धर्म गुरुना रंड सबूत बरे। अग बतल मंतातेके वेहांतनु। गोंडवाना गंतुर बये बाबलिर्क जय सेवा। जय गुरु शंभुदेवना कृपते ब्रह्म देवतनोर गोंडु वेर पेरसोर पेडल आंदूर। देव गोंडुना अवतारते भूमित पोरो वातोर, सूर्यना ते पोड्दुना लेहमिते वेर खली गड़ी कीलेन लागतोर अनि गोंडु धर्मतुन सत्य भावने कैदे पीसी तनवा गोंडी बोली, धर्म, संस्कृति, पंडुगु, नेम नेकी, राजा दरबार, समाजना हित एकिते ताकुसी गोंडी गण गोंडी धर्मतुन अमर कीतेर। बति इनके समदि मावा धर्म दूर आसी मक्सेर मंता इंजेर, लोपे मासेर मनवल सत्य पवित्र सूडट की गोंडी धर्म, संस्कृति, बोली, मेन पंडुक, नेम नेकी कार्यंग उंदी आचार विचारते ताक्सी एकिता नगर नेकना इंजेर इस पुस्तक पेद्दलकुन समदीर कारिनयाना इंजेर इदु पुस्तकुन रोपो सीसी मंता। अदेन लासी समदीर पूस महीना वर्त कियाना इंजेर समदीरक जय सेवा। श्री कुसरम हनुमंतराव, गोंडी धर्मगुरु, गोंडी लिपिकर्ता, समाज सेवक। जय सेवा। ईन मंता अनि मोदटा गोष्ठी गिर मंता बुक्कुनगा। मोदटा गोष्ठी बतलितेके मावा गोंडी धर्म पवित्र पावन मंता। इद बोमिता जन्म आता तरसोने गोंडी धर्म जन्म आता। बोमिता जन्म आता, तान तरसोने गोंडी धर्म जन्म गिर आता। मावा गोंडी धर्मता अनि जंगो लिंगुना पोरडे दीक्षा सत्ययुग मधु, सत्ययुग त्रेतायुगनाल ताक्सेर वासेर मंता। पवित्र पूस महीनातुन मावा पंचतत्व मुट्टितूर पेद्दलकु, राजाल, मोक्साल, देशमुकाल, कटोडाल, पटाडी, अहाने गाव गड़ते पाटलाल, देवारी, महाजन, घटियाल, हवालदाराल अनि नार नाटनूर बाइक दादलीर चुडूर डगूर पवित्र पूस महीना जंगो लिंगोना पेरसा पेंदा पोरोडे दीक्षा रूपने कालकुन चेप्पुलकु केर्वकु, कट्टुडगा उद्वकु, बोनाई कैदा एर तिंडी येत्वकु, आटुम सोंजी वाते गिर एर तुंगसी रोपो सोनवल तोत्ताल वासर मंता। इनकेडा कलियुगनागा मारिता कालमुन इते दिवसुनु पीसी मावा दीक्षातगा गिरे बाहरी समाजनल बंग आयवा इंजेर गोंडी धर्म पेद्दलकु 2000 संवत्सरम इतपु 2000ता सालदुन जमगम नाटेन रोपो गोंडवाना महासभा इरन रोपो वाता। इद महासभातगा श्री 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 कुस्रम हनुमान ओम स्थापना कीसी मावा समाज दीक्षा जंगुबायना पुरोडे उंदी रंगना कपड़ीते जय जंगु स्मरणा कीसेर पूस महिनता दीक्षातुन मुन्ने वोयना इंजेर निर्णय आता। अगटाल तोत्तल वाता दीक्षातुन उंदी रंगना कपड़ी वाटसी मुन्ने वोयवल आसेर मंता। अदेन लासी गोंडी धर्म सगा समदीरकुन जय सेवा कीसी वेहवल इचोर की वाइट पन सुटी कीसी धर्मता सरी पीसी जंगुबाई दीक्षा रूपने धर्मतुन मुन्नेता इडितुन यवुस्कट इंजेर मावा मीकु समदीरकु जय सेवा। पोतल मंतंगे सक्रे अनि नुल्पे इनवल मंता हुड़ा। ओम नमः शिवाय। इदु 21 जोका इंदना आयता। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। पजई पेसितोम पुण्य सरदूने पेंदी यशसी में माकुने। निमे पेसिया पोर्दना रूपने उजुड़े सीम पुण्य सरदूने। उजुड़े सीम पुण्य सरदूने। नीवा दड़मी मनी मा पुरने पेंदी यशसी में माकुने। पेसितोम पुण्य सरदूने पेंदी यशसी में माकुने। निमे नहगने मंदना वात संकटुन जली कियाना। वात संकटुन जली कियाना। नीवा भरोसते वड़कुमाड़े ना पेंदी यशसी में माकुने। पेसितोम पुण्य सरदूने पेंदी यशसी में माकुने। पुण्यता इच्छोरे गोंडी धर्मता सरी तोहवाले। मानव धर्मता तोहवाले। मानव धर्मता तोहवाले। कीलेन पा मजाना उद्धार पेंदी यशसी में माकुने। पेसितोम पुण्य सरदूने पेंदी यशसी में माकुने। पिया कायदे पिरंगी दुष्ट लोकुरकुन पाइलेने। दुष्ट लोकुरकुन पाइलेने। अज्ञान हटी कीलेने पेंदी यशसी में माकुने। पेसितोम पुण्य सरदूने पेंदी यशसी में माकुने। हनुमंत दासले इंतोर पेंद सत्यवर्धुन उजुड़े कियाना। सत्यवर्धुन उजुड़े कियाना। अमर मोक्षता सरदुन वोयना पेंदी यशसी में माकुने। पेसितोमे पुण्य सरदूने पेंदी यशसी में माकुने। गिवेरी इद आता अनिकम सूडाटु पेंदुन चेतो कीवल प्रार्थना। अदु बस्के चेतो कियान इनवल मीकु समदीर गिरोड़ किए, सूडाट की नन्ना वेहांतोन। ओम मंगल शंभो गिरिजावरा, तेदा वैने। वातोम नीवा सेवा कियन लासी, तेदा तेदा वैने शंभो। कड़कु तोहा नीवं जरा। पहतेने तेत्तोमे, कामदाम आता, येर तुंगसीने भाव भक्तिते पूजा पीसी पीतोमे, तेदा निमे वैने वरा। येर पुंगक बेल पेरेक ततोम निहगने, तेदा निमे वैने वरा। काया वाचा अर्पण कीकोम, तेदा निमे वैने वरा। कापुर आरती वोवड़ी कीकोम, तेदा निमे वैने वरा। नीवै समदो आधार मंता सियुंग सारकुने, मावा इंजेर बताई सिल्ले, तेदा निमे वैने वरा। हनुमंत गुरु हाक सीतोर, सोतोर लोटांगने, सेवतुन वातोम, कड़कु तोहा, तेदा निमे वैने वरा। ओम नमः शिवाय। ओम पेरसापेन नमोड, चरणा वातोम, सूडा कड़मेन, सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। नीवा मनवाले निरंकार निर्गुणे, जन्मताले रंग सिले रूप सिले नाकुने, सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। अनंताल कैकु मंतंग नीकुन, अनंताल कड़कु केलकु मंतंग नीकुन, सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। संपूर्ण रूपने तारी कीतिने, ई तलमायते कली रची कीतिने, सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। नेंड वेरी ध्यान सिल्ले, आतु सिल्ले, तप्तम अनि नीवै समदो मंजी बूले मातोम। अनि दुख मावा लंकिम दंडोस नीकुन। जय शंभो महादेवा, जय जंगो, जय लिंगो। सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। पहाटेता वडिदुन सितुरवडी पेसितानी वडिद रोपो गुरु हाक सीतोर गुरुना कैते नमो चेतो आतोम अनि नीवै ध्यान पीसी ताकलेन वा लागतोम। अनि सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। बोरे कोसवेन रायताड़ इंतेर, बोरे अगिदुन रायताड़ इंतेर, बोरे जंगु ताई इंतेर। इहिन नीवंग वेल्लेन पुरोलकु मंतंग अनि सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। बच्चोर सालक आतंग नीवा सुटी माता ध्यान, इंजेर माकुन बगन सिले मान। नमो काल्क अरकोम दाको लोटांगने। सीम आशीष येता पड़दूने, सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। समदीरकुन पोसी सीकिने, संकटुन पूड सीकिने, संसार ताकु सीकिने, सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। हनुमंतल इंतोर पेंदुन होम सोम ताड़ते प्रगटे माम इद घटकतूने। रोज पाटा इनवलिर तोड़दे उच्चिने हर ओना काम पूरी कीकिने। सूडा सूडा प्रसन्न आम इद घटकतूने। हे शंभु पेरसपेन, समदी तीर्कना मूड निमेये आंदी। समदी व्रतकना फड़ा निमेये। समदी जीवन पोरो नदुर इरवनी, सुख सीवनी, सेवकनोर दातनी, दुष्टनोर कड़ आंदी। अदेन डगुर ऋषि मुनिर नीवै ध्यान कीन्तेर। जप तप योग माग जाने मायोना, नरक पियाले नीवै पोरोले तोड़दे मंदाना। रूटे मायाना पेंदी, नन्ना पिसल आतोना, नाकुन बताई करे मायो। नन्ना नीवोर पेडना नीवा पजा लागतोना। नावा जीवोड़ता निर्मल भावने शुद्धो मंदे येर समझमासी नीवंग कालकु नुरंतोने। सक्रे अनि नुल्पे इंजेर मंता। ओम मंगला शंभुनि नमो। नीवोर पेकुरनि आत चुकी माप कीम। जय निरंकर पेंदी जंगो लिंगो गुरुनि, तोहा नीवंग कड़कु। नी पोप दोष नासि कीम। जय पेरसपेंदी। ओम जय श्री पेरसपेन। ओम जय शंभुदेवा। वात संकट हटि कीम मावा। ओम जय जंगु श्री गुरुदेवा। भाव भक्ति नमो भूले मातोमा। सही तोहा निमे विचरे माता धर्म मावा। कीम उन्दी सोईने कलितोर मालकनी मावोर बाबनी। आशीष सीम माकुने, वेले आता दैना हटि कीम मावा। काल्क अरकोम नीवंग, आता पाप कट कीम मावा। सीम उजुड नीवा। पावे माम, दावे माम, उद्धर कीम गोंदी धर्मतुन। धूप दीपने पूजा मंद कीकोम नीवा, नालुंग कलिंग नीवै कई। एता आरती तमान नीवै जीवा समदो नीवै। गड़ी कीवनी मोड़ी कीवनी तारक मंगल प्रभुनी हनुमंत रूपु तोहना। हटी कीम मावा बोगुन सेवकलिरा तोचबार, नी बिगर सिले आधार जगुन। ओम शिवाय, ओम शिवाय, शंभु गिरिजन, ओम शिवाय, शंभु गिरिजन, ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, जंगु लिंगुन, ओम शिवाय, जंगु लिंगुन, ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, पेरसा पेंदुन, ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, पेरसा पेंदुन, ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, काली कंकलिन, ओम शिवाय, काली कंकलिन, ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, सुरोजी गुरुन, ओम शिवाय, सुरोजी गुरुन, ओम शिवाय। सुहुंतरी गुरु अगोचारी, निर्गुण निरंकारी, मायावी रूपने बेटी सरी, कायता उद्धर आई। ओम शंभो मंगल आई। ओम शांति, शांति, शांतिः। गे लास्ट उन्दुंदी पेज इदगा नेम नियतकु दीक्षा वाड़तूर जंगु अनि जंकुना गुरु कैदे माक काकन दोहता पज्जा लबड़ वड़कवल सिल्ले। समदिर तोड़ो शांति कुसिते मंदाना। रोजी सक्रेने तेच्ची येर तुंगाना। समदिर मीरे मासी सूर्य देवल पेसिवक मन्नेक पूजा आयना। मुदल पूजा आकी पेंदा आयार। मरला माना सन्निधान तरोजी उंदी पूटा पूजा। काकन दोहता पजा बोनंग चहडिंग वड़कवा। बदे नाटे सोत्ते गिरे बजारते रोड पोरो तिनुवा। बगन मनी मंदिर तगा सोंजी पंडी पालुंग तिंदाना। रोजी उंदी पूटा तिंदाना। अदगिरे 3 बजे तल 5 बजे यवनाल उंदी पूटा। पोड़्दु सोत्ता पजा तिनुवा। परकुन बाहरी सोत्ता पजा जरूर येर तुंगाना। रोजी मोंदु जोकंग येर तुंगाना। सक्रे, दुपारी, उपास सुटिकीनेक पोड़्दरेक। काकन दोहता पजा रोजी जय जंगो जय लिंगो नाम स्मरण कियाना। इन मंता उंडे इगे पेंदा हारती मंता सुडटु, केंजटु। जयहार जंगो, जयहार लिंगो, आरती पंकारी कीकोम। जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन। रंडे नुड़ीता गोटी कीसी वाति निरुसीता अमर ज्योति। तन मन धनते पंकारी कीकोम, आरती पंकारी कीकोम। जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन। वरव कोटि पावने ताना देवगढ़ पवित्र भूमंडल, भाव भक्तिते पंकारी कीकोम। आरती पंकारी कीकोम। जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन। स्वर्ग मृत्यु पातड़ रान भूमंडपने पवित्र झंडा, नालुंग कूमकुना उंदी गोपरी। आरती पंकारी कीकोम। जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन। पोड़्दना रूपने व्यवहारी ताकंता, जंगोना रूपने सुख सीनता, मही मंडली आरती वार्ता। आरती पंकारी कीकोम। जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन। धरतीरी बेये आता सहकारी, काली कंकाली बेये जन्मदात्री। हनुमंत गुरु आतोर नेवोर पुजारी। आरती पंकारी कीकोम। जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन। ओवाड़ी कीम, ओवाड़ी कीम, भावने सुरुजि गुरुन, भावने सुरुजि गुरुन। नावा कल्पना तेंडसी, नावा कल्पना तेंडसी वाड़तोर, नेंड तेंडतोर आसताल। सगुण आता, निर्गुण आता, मामा सोड़ीता हरि होम। माया सोड़ीता समझी माचले मंदुन। नावा वाचा मारता, भाव भक्तिता ज्योति लाविकीसी सद्गुरुनंग कालकुन हरि होम। सद्गुरुनंग कालकुन हरि होम। नावा ननै सापड़े मातोन, बोरे दिसुरे कड़कुन, जीव शिवाता उंदी आसी दासलीर सूड़तोन। हरि होम, दासलीर सूड़तोन। तन्वा तन उंदी, तन्वा तन उंदी आसिने सूड़तोन। वाचा नीवा, इच्छा नीवा, बुद्धि नीवा, ध्यान नीवा, काम नावा, धम नीवा, संसार नीवा, शरीर नीवा, सुख नीवा, दुख नीवा, बाल गोपाल नीवा। कीसेर मंती बहान, आसेर मंता बहान, सुख शांति सीम मावा, बिकर कीसेर मंतोम नीवा, इच्छा पूरी कीम मावा, मंगल पोरोल नीवा, हक सीसेल मंता जीवा, सूर्यदास इंतोर प्रभु, बिकर हटी कीम मावा, दर्शन सीम प्रभु नीवा। श्री होम, जय होम, जय हो, जय होम। समदिर मावुर दादलीर अनि बाइक पूस माइनता रोपो जंगु लिंगुना वर्त इतके दीक्षा पीकट इंजेर मावा विनंती। जय सेवा। इन मंता बगने नन्ना गलती वेहची मनकते माफी कीमटु अनिकुन नन्ना वाचिके उड़ा गिरे गलती आसी मंदरते माफी कीकिट इंजरे नावा कोरंजन मंता। समदिरकुन नावा जय सेवा, दंडोस, मुजरा।